Jid de ra myi pho gi, ana ne talang dam long tung" ce' me mho" qe, 16 re dang mho" qe, lo ze ngai. Chara mho" qe, 16 re nyo nao nyam za mho" zong yu kala. A mho" ana che mho" qe, 16 me lagu la mho" zong we ma ba gyo mo re po ge ne pe mung yang yi ga re a ge mho" qe, ta me nyo nao mho" zong lo ra ma thong chara mho" qe, 16 me za lab yin ru o. Ru mo po ge ne a ra ma thong nyo nao ta no ru wa mho" qe, ta me, ana chara mho" qe, 16 ce sho nyo nao chara khe bi si ge chin ga ra pesh me ta ho ru mung yang nga talam bi talam lo zo yu yang mho" zong lo kala. Long tung" ce' re mho" qe, ta me nyam za jin jin nao nao mho" zong yao a ga ge yo nyo nao no chara long tung" ce' re ba lo ze ngai, ya mi bo mho" nao a lab re o lam ke ra o. Ana ne mho" qe, ne mho" qe, 16 a chara vo e ting ra so lo ngai ne. Chara vo re nyo nao ba mho" za ngai. Pe mung yang yi ga re nyo nao yang khong ngo me ne no yo vo re khong re ngai a mong yang nga zo sho pe nyo nao yang zo vo re vo sho re khe nyo sho nyo nao ba ja yang zo re ngai ba sa zo mho" ngai. Ana che to vo ja ngai mho" vo no vo a ma ho no so lo ngai ra. Ana che vo e ting ya mho" bi no ra o. Chara mho" qe, 16 me chara tung" ce' cham, va ga ru ngai ra. Va, va a gi ye, va a nge, va nya nyo nao nge se ngai ra. Alo o me tong jing jam re nge u no ra. Ma chao nge cha, vo a byu ge kau ra gug' nyhog' daja ngai ra. Vo kau re vo myog wu mung kau ca ra. Vo yam re nyhang kai byid ca ra. Ana pyad laba lajhao atsao khyo vo macid' re nyhang so ca ra. Ga ne me khyo vo re magai kau le to ngai ra. Vo a dazing re vo nau shid' lhang sai ra. Vo kau re so' ha ra. Talang dam nge kyo lo ra. Vo a byu ge kau ra gug' nyhog' daja ngai ra. Vo kau re vo myog wu mung kau ca ra. Vo yam re nyhang kai byid ca ra. Ana pyad laba lajhao atsao khyo vo macid' re nyhang so ca ra. Ga ne me khyo vo re magai kau le to ngai ra. Vo a dazing re vo nau shid' lhang sai ra. Vo kau re so' ha ra. Ana chara tung" ce' cham re nge kyo lo wa, ana chara tung" ce' cham tong jing jam me phyao jao to ra ru jo nyo nao te gu kala. Vo kau re so' ha ra ga ru ngai ra. Vo kau re so' ha ra. Ana che to me vo ga ra tung" ce' re gu kala. Vo a to me the nyang ma bo lo a long a vo ga ta ze ngai, the nyang ma bo lo long a vo. A to me o ta ma bo lo long a va a ru nge ze ngai. Vo, vo, va a ru nge ze ngai. Alo ana nyo nao chong nge zong ne he me nyo nao ta sha kyo te lo gu kala. So ge chara kya long kuk me bo ra tung" ce' cham re nge kyo no ra. Vo, vo, va, o, vo, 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 a, va, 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 e, ve, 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 on, von, von, von. Talang dam nge kyo no ra. Vo, vo, va, o, vo, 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 a, va, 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 e, ve, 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 on, von, von, von. Ana chara tung" ce' cham re nyo nao, chong nge zong kala. Vo, vo, va, o, vo, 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 a, va, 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 e, ve, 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 on, von, von, von. Talang dam chong nge zong kala. Vo, vo, va, o, vo, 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 a, va, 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 e, ve, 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 on, von, von, von. Alo ana chara tung" ce' cham re, mho" zo ge za, nge zong gu kala. Peng nge zong kane wa, alo ana o me, tong jing tao re ta, ya nao gu kala. Tong jing tao chara re ha, re ga ru ngai ra, te ga bo ra, re, no re, ngo re, yon re, te yao re, che yao re, ai re, mo re, re ga ra ru nyo nao ge cho ru ngai ra. Ana che re, re nya nyo nao tong nge kai se ngai ra. Kai alo nyo nao chong nge gu kala. Re, re. Ala pa pa ga na wa. Alo ana nyo nao chara kya long kuk me bo ra, tong jing jam re, yam sa, ong kuk nak lam me shi, yam sa, nyang za, nge zong gu kala. Peng nge zong kane wa lo, peng nge zong wa ga lo nyo nao, ta ga da, chung nge gu kala. No, va bon, ma go la. Mo mo, va bon, go ra. Mo le re, va bon, go ra. Va bon, go cha ra. Vo re, go ao zo ra. Talang dam chung nge gu kala. No, va bon, ma go la. Mo mo, va bon, go ra. Mo le re, va bon, go ra. Va bon, go cha ra. Vo re, go ao zo ra. Talang dam chung nge kala. No, va bon, ma go la. Mo mo, va bon, go ra. Mo le re, va bon, go ra. Va bon, go cha ra. Vo re, go ao zo ra. Alo ana, chik de ra, mi pho ge, chara, mo ge 16, mo ru a cha to, peng wa. Alo ana nyo nao, mo zong 16 re ta. Nyang za, lo mo zong, lo kai zong gu ga lang o. Ana chara, mo zong 16 tao me. Chara va, a gu ye a nge re nyo. Pa wa, alo to mi jam re gu kala. Ta, a ye me tong che tao ra, a kuk me tong che jam re, lang kum mo nge ya, ga ru ngai ra. Cha to tao ru re lang kum u do wa, a e te kyo nyo nao, lang kum ke kala. Kalo ana, tong mi a so shik re ta u kala. O me tong jing re gu ya, a kuk me tong che jang me tao ra ru re, lang kum gu la, ga ru ngai ra. Cha to me, kao ra, vo, ga kai to ru ngai ra. Chara, tong che jang me, o me tong jing me, ka chi ka che bo ra, ndu jo nyo nao, lang kum bi kala. Peng kane wa, alo ana nyo nao, lo tong yao tong re zong ta lo gu kala. Tong mi sam me, lo tong yao tong ya, nge ya, ga ru ngai ra. A to me, va a nge, va a ge, vo a to me, vo a to me ve, ga ru cha jam jo nyo nao, lo tong yao nyang za yao sho tong zong kala, nge zong kala. Peng kane wa, alo ana nyo nao, tong mi a so bi re dam lo gu kala. O me tong che jam re gan tong mo nyi ya, ga ru ngai ra. A to me, va he mo ya re di to ru ngai ra. A ra tong che jam re nyo nao, che myo ve u do ru ve te kyo lang tong mo ya chang kum me tong ke kala, nge zong re tong kala. Peng kane wa, alo ana nyo nao, chara tong mi a so ngo re dam gu kala. O me tong che jam re, tong ya nyi ya, ga ru ngai ra. Ana cha to pi to ra tong che jam re nyo nao, nge zong zo re, chara chang kum ko me za ta nyang tong ke kala. Peng kane wa, alo ana nyo nao, tong mi a so kyao re gu kala. O me chang kum me jo ra tong che re nge mo nyang ke a, ga ru ngai ra. O me tong jing sam jing di to, a ra sam jing me chang kum me ka che re ching ya tong ke re jo ni lu nyo nao, nge gu mo ya nga nyang kai kala. Peng na wa lo, peng lo nyo nao, chara tong mi a so nai re dam gu kala. Sa lo jam re mang tong ya nyi ya, ga ru ngai ra. Ana cha to pi to ra sa lo jam re gu ya, ka ra sa lo a ka ru ma ngai ra. Ka ra gu nyo, ka ra sa lo a jo gu ya, ai no mang jam re nyo nao, chang kum ko me tong ke ga lang o. Chik de ra, mi pho ge, ana nyo nao, mo zong 16 peng wa. Ma tho chara mo ge 16 me vo ve ting ra a kyo lo tong che re mo lo ra a te a to a, ana ne che gu che me lo peng wa kyo ngai ra. Alo nyo nao, ana tho re mo ge 17, ta che she, a kyo cho mo a bang ma bi ta lo za ngai ra. Ma tho nyang za nyo nao, mo zong mo zong yu lo kala. Nya a la bang re chik de mi ge o lang ke ra o, a la be ge chyeju so wa.